Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ кадӧ видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Сёрнитчӧм подулын. Делает очень большое дело и очень серьёзное дело для нашего города. Ровеньки карын мунӧ ва трубаяс дзоньталӧм. Выльмӧс техника. Удобные и проходимые, хорошие автомобили. Комиын районса 10 больничаын выльмӧдасны автопарк. Ставроссияса премьера. Опера да балет театрын воссьӧ 65-ӧд сезон. Украинаын погибнитіс миян земляк, Росгвардиялӧн ОМОН-ын уджалысь, полициялӧн старшӧй лейтенант Михаил Сергеевич Ребянок. Та йылысь ӧтуввезйын аслас лист бокын висьталіс республикаса юралысь. Михаил Сергеевич чужліс Сыктывкарын. Служба прӧйдитіс 2016-ӧд восянь. 2017-ӧд воын пырӧдчис Россияса Северо-Кавказскӧй регионлӧн боевӧй могъясӧ. Донбасс дорйигӧн чорыда доймис, кувсис Купянск карлӧн шӧр больничаын. Владимир Уйба юкӧ шог рӧдвуж да матыссаяскӧд. Луганскӧй Народнӧй Республикалӧн Ровеньки карын мунӧ ва трубаяс дзоньталӧм. Арматура вежӧны Коми специалистъяс. Став уджыс мунӧ Коми да Ровеньки костын сёрнитчӧм серти. Ӧні зільӧмлӧн медводдза тшупӧд. Ровеньки карса Киров улича. Сыктывкарса водоканалысь специалистъяс дасьтысьӧны дзоньтасян уджъяс кежлӧ. Медводз колӧ босьтчыны сімӧм трубаяс вежны. Тані лӧсьӧдасны вынсьӧдана арматура. Ставыс тайӧ сетас позянлун нуӧдны уджъяс керкаясын ва сетӧм дугӧдтӧг. Мы сможем отсекать какой-то участок трубопровода. Ми вермам тупкывны кад кежлӧ трубопроводлысь юкӧн и нуӧдны сэні уджъяс. И тадзи вочасӧн юкӧнъяссӧ выльмӧдны. Специалистъяс видлалӧны дзик ставсӧ, мый йитчӧма ва сетӧмкӧд, медым уна во трубопроводъяс сэсся бура уджаласны. На данный момент мы выполняем... Ӧні ми вежлалам важ узелъяс, сваритам ставсӧ да лэдзам ӧшмӧсъясӧ. Сыктывкарса водоканалысь дугдывтӧг уджалӧ тані кык бригада. Один день. Ӧти лунӧ вӧчам ӧти узел, кык бригадаӧн уджалам. Луннас овлӧ и унджык объект вӧчам. Карын 17 километра кузьта ва сетьяс. Пӧшти ставыс кессьӧма. Унджыксӧ эз дзоньтавлыны. Есть некоторая запорная арматура, которая не менялась. Эм сэтшӧм арматура, мый 50 во сайӧ нин абу вӧрзьӧдлӧмаӧсь. Эз вӧв миян татшӧм позянлуныс. Ми зэв радӧсь, мый карын ӧні уджалӧ тайӧ бригада, вӧчӧны уна удж, миянлы тайӧ зэв колана. Став уджъяссӧ мӧвпалӧны эштӧдны тӧлысь чӧжӧн. Надежда Бушенева, Любовь Лапина, Галина Гончаренко, Михаил Лисишин, «Юрган» телеканал, Ровеньки, Луганскӧй Народнӧй Республика. Комиын районса 10 больничаын выльмӧдасны автопарк. Санитарнӧй машинаяслысь ключьяс сеталісны главнӧй врачьяслы. Выль техника ньӧбисны дзоньвидзалун юкӧн выльмӧдан регионса программа сьӧм вылӧ. Она как бы и удобная, и проходимая, хорошие автомобили. Сыктывкарысь руд УАЗ мӧдӧдчис веськыда Емдінӧ. Районса ЦРБ-ын тайӧ ыджыд гаж. Ӧтпырйӧ квайт выль машина воас. Ӧні больничаяс тырвыйӧ могмӧдӧма колана техникаӧн. Эти автомобили пойдут во врачебную амбулаторию Кожму... Тайӧ машинаяс мунасны врачебнӧй амбулатория Кожмудорӧ. Сійӧ Айкатыласянь 120 километра ылнаын. Ӧти машина коляс Айкатыласа ЦРБ вызовъяс вылӧ ветлӧм улӧ. Нӧшта транспорт юкам мукӧд ФАП-ясӧ. Выль машинаяс вичмисны Печора, Инта, Луздор, Княжпогост, Удора, Вуктыллы. Ставнас 54 автомобиль. Наши медицинские учреждения имеют в своём составе... Миян больничаяслӧн эмӧсь юкӧнъяс районъясын, каръясын, и врачлы колӧ сэтшӧм кузь туй венны, мед воӧдчыны пациентӧдз. А мыйӧн ӧдйӧджык сійӧ воас висьысь дорӧ, сымын регыдджык сетас сылы колана отсӧг. Автопарк выльмӧдӧм — тайӧ нӧшта ӧти воськов ас кадӧ да бур медицина отсӧг вичмӧдӧмлань. Кольӧм во сӧмын 119 машина воис кар-районъясӧ. Знаю, что все вот водители, которые здесь присутствуют, и... Быд водительлы тайӧ козин, найӧ дӧзьӧритӧны машинаяс бӧрся сьӧлӧмсянь, медтехникаыс бура уджалас. А ми кутам и водзӧ вежлавны важ автопарк. Таво нӧшта воас 18 машина, а матысса куим воӧн мӧвпалӧны выльмӧдны 275 техника. Регионса нёль районын пыртӧма фитосанитарнӧй карантин. Вӧлӧмкӧ, Луздор, Сыктыв, Койгорт, Мылдін районъясын аддзӧма сибирса шӧлкопрядӧс. Сійӧ ёна дӧсадитӧ лыска пуяс. Карантин кадӧ оз позь вӧчасьны пуысь, петкӧдны вӧр. Таво Россельхознадзор туяліс 162 му, и 93-ыс на пиысь тырӧма борщевикӧн. Ӧлӧдӧмъяс видз-му кутысьяслы воисны. Ну а кыдзи найӧ зільӧны тайӧ уджын? Экспериментъяс йылысь Елена Хозяинова. Луздор районса властьяс шуисны тышкасьны химияӧн. Таво видлӧм могысь ӧти гектарын. Ставыс артмис, борщевик косьмис, кӧйдыс эз сет. Ӧні тайӧ ногӧн кутасны вӧдитчыны. Луга у нас сегодня, которые не обрабатываются так, как... Видз-му овмӧсъяс абуӧсь, и муяс ог вӧдитӧй, со и паськалӧ. Йӧзлы гижам предписаниеяс, и став йӧзаин ытшкам. Ассьыныс эксперимент кӧсйӧны вӧчны орчча Сыктыв районын. Дасьтісны биологическӧй бырӧдан ног, но кывкӧртӧдъяс позяс вӧчны куим во мысти. Специалистъяс вӧзйӧны борщевика муяс вылын пуктыны сидератъяс. Тайӧ вӧр-ва удобрение, но, шуам, канаваясын тайӧс вӧчны оз нин артмы. Весь технологический процесс будет строиться. Выль технология дырйи колӧ, мед уджаліс кӧдзан машина. Артмас веськыд инъясын тайӧс вӧчны. Диска бӧрӧздаяс вӧчасны, гӧрасны, став мусӧ шыльӧдасны. Сидератнӧй культураяс озырмӧдасны сійӧс. Турунвиж быдмӧгъяс петасны да личкасны борщевик. Ӧні татшӧм эксперимент вылӧ дасьӧсь сӧмын неыджыд овмӧсъяс. Гырысьяс вӧдитчӧны велалӧм ногъясӧн. Это и обкашивание по периферии. Тайӧ и ытшкӧм, и химияӧн вӧдитчӧм. Миян эм торъя бригада, муяс вылын химияӧн ог вӧдитчӧй, а выльясын вӧчам тайӧс. Пуктам турун и борщевик бырӧ. Сотысь туруныс тайӧ вӧдитчытӧм мулӧн висьӧм. Сӧмын юркарын борщевик паськалӧма 76 гектар вылӧ. Гербицидъясӧн вӧдитчӧны майсянь, и тайӧ ногсӧ ёнджыка пыдди пуктӧны, а со ытшкӧм важӧн нин оз. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Артём Соколов, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Вӧр юкӧнын уджалысьяслы профессиональнӧй гаж водзын сеталісны награда да почёт нимъяс. Вӧр юкӧн Комиын медшӧръяс лыдын. Олӧмӧ пӧртӧны инвестиция уджтасъяс, вӧр овмӧсъясын сӧвмӧдӧны производство, воссьӧны выль котыръяс. Тайӧ юкӧнын талун Комиын зільӧны 13 сюрс морт, 500 овмӧс. Хочу поблагодарить наш лесной бизнес за экологическую и социальную ответственность. Это крайне важно для республики. Сегодня я хочу выразить глубокую признательность ветеранам лесного комплекса. Вы многое сделали для его развития, плодотворно и честно трудились во благо Республики Коми. Вы заложили традицию любить нашу северную землю, заботиться о сохранении её природных богатств. Дорогие друзья, благодарю вас и в вашем лице всех работников и ветеранов лесного комплекса за профессионализм, преданность делу, мастерство и ответственность. Залын чукӧртчисны вӧр овмӧсъясын зільысьяс и найӧ, коді дорйӧ вӧр-ва озырлун. Усинскысь Денис Рыжков тайӧ юкӧнын 23 во. Заводитліс лесникӧн, вӧлі инженерӧн, а ӧні старшӧй государственнӧй инспектор. Уна вося бур уджысь наградитісны ведомстволӧн знакӧн. Не ожидал чуть-чуть, но ещё раз повторюсь, это не только моя заслуга, но и заслуга всего нашего дружного коллектива Усинского лесничества. Потому что, как говорится, один в поле не воин, все мы помогаем друг другу, стараемся поддерживать. Наш край славится не только нефтяными продуктами, но и богат очень лесом. Всегда любил природу, их обитателей, и как бы всегда хотел стоять на страже, как говорится, нашего лесного богатства. Наградитӧмаяс лыдын вӧр овмӧсын уджалысьяс, парма кусӧдысьяс. Тайӧ гожӧм налы збыль пӧсьӧн вӧлі. Ставнас Комиын пасйылісны 442 вӧрса ӧзйылӧм. Сыктывкарса общественникъяс корӧны чорзьӧдны корӧмъяс сідз шусяна наливайкаяслы. Сёрниыс мунӧ сёян-юан инъясысь, найӧс ылыстӧм да график вежӧм йылысь. Оланпас серти, татшӧм магазин вермӧ вузасьны 10 час рытсянь 8 час асылӧдз. Мукӧдыс тайӧс вӧчны оз вермыны. Сергей Артеев серти, тадзи лоны оз позь. Общественникъяс кыпӧдісны мытшӧдсӧ республика тшупӧдӧ, уджыс мунӧ. Тышкасьны колӧ дурмӧдчантор вузавлысьяскӧд, найӧ ӧні вывтіасьӧны ӧтуввезйын, а нӧшта мыж вӧчысьяс гижалӧны керка стенъясын. Тадзи кыскӧны том йӧзӧс лёк вӧчны. Сыктывкарын аддзисны оланпас торкалан рекламакӧд тышкасян ног. Торъя чат-бот. Кыдзи сійӧ уджалӧ, водзӧ мунысь репортажын. Наркотикъяс иналан рекламакӧд тышӧ босьтчис Василий Стрекалов. Сійӧс унаӧн тӧдӧны «Ӧти бур морт» проект серти. Я давно социальными такими активными проектами занимаюсь. Ме важӧн социальнӧй проектъяс вылын уджала и пыр паныдасьла наркотикъяс нимӧдӧмкӧд. Медводзті эг эскылы, мый тайӧ збыльтор. А сэсся куті проверяйтны, вӧлӧм збыль. Удж вӧзйӧны индӧм телефонъяс пыр. И некод такӧд тышкасьны оз вермы. Сӧмын ми ӧтвылысь бать-мамкӧд вермам дорйыны миянлысь челядьӧс. А ӧшӧдӧм юӧр гижӧдъясын вӧзйӧны пырны удж вылӧ курьерӧн, маркировщикӧн. А збыль вылас сылы ковмас новлӧдлыны наркотик индӧм местаясӧ да дзебны сэні. Веськалӧны тайӧ наркӧ том йӧз да школьникъяс. Быдӧнӧс найӧс виччысьӧ уголовнӧй кывкутӧм, а семьялы ыджыд шог. Сейчас недавно с окна видел, получается, да, то есть вот прям, вот она, да, большими прям такими буквами, жирными, да, то есть расписано. Для чего это? Тоже предлагаю, да, смотрите, лучшее качество в твоём городе. Ну, ужас, на самом деле. Отсӧгла водзмӧстчысь морт шыӧдчис регионӧн веськӧдлан шӧринӧ. Сэні вӧзйисны чат-бот. Мый тайӧ татшӧмыс? Телеграмын латинскӧй шыпасъясӧн гижам торъя идентификатор, сійӧ тіян экранъяс вылын. Ми дасьтім тіянлы и QR-код. Кыдз отсканируйтанныд, чат-бот воссяс. Тіянсянь сообщение пыр жӧ мунас. Мы разработали чат-бот. Ми лӧсьӧдім чат-бот, сійӧ отсалас олысьяслы юӧртны, кӧні гусьӧн сетӧны реклама наркотик йылысь. МВД пыр жӧ босьтас дӧзьӧр улӧ. Татшӧм мытшӧдыс абу сӧмын Сыктывкарын, но и став районъясын. Ӧні видлалам, кыдзи шымыртны и мукӧд каръяс. Шыӧдчӧмъяс кутісны нин воны. Сӧмын водзмӧстчысь йӧзлы вӧзйӧны юӧр гижӧдъяссӧ не мавтны, не чышкавны аслыныслы. Тайӧ вермас лоны хулиганствоӧн. Бурджык кольны юӧр чат-ботӧ. Александр Чувьюров, Ольга Коняева, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. Ухтаын Том йӧз керкаын пансисны врачьясӧдз отсӧг сетан курсъяс. Став окотитысьлы 16 арӧсысь унджык, найӧ медик-волонтёръяс. Велӧдчӧны неминучаяс дырйи отсавны йӧзлы. Ухтаысь Татьяна Супряткина. Паныдасин кӧ неминучаӧ веськалӧмакӧд, эн повзьы и эн шӧйӧвош. Тайӧ медшӧр туйдӧм медикъяссянь. Доймалӧмаясысь 80 процентыс кувсьӧны кад воштӧм либӧ кужтӧма отсӧг сетӧмысь. Измеряем длину шины по здоровой руке и прикладываем в том положении, фиксируем, в котором находится рука. Курсъяс вылӧ гижсьыны вӧзйӧны налы, коді уджалӧ культура юкӧнъясын, клубъясын, лавкаясын, кӧні медся уна йӧз чукӧртчылӧ. Относительно недавно мое неосторожное Ме неважӧн консерв банка восьті, а верӧсӧй вундысис таысь. Весиг нёль шов киас вурны ковмис. Сэки ме гӧгӧрвои, шӧйӧвошны, ни паникуйтны оз ков. Та могысь гижси курсъяс вылӧ, мед сетны колана отсӧг ас кадӧ. Курсъяс мунӧны вежон чӧж, луннас 4 часӧн. Лекцияяс да практика занятиеяс нуӧдӧны тэрыб отсӧгысь медикъяс да медколледжысь уджалысьяс. Вот у нас один волонтер был, да, он уже... Миян ӧти волонтёр вӧлі, удитіс том мортлы вӧчны сердечно-лёгочнӧй реанимация, кытчӧдз эз во тэрыб отсӧг. Ставсӧ вӧчис кужӧмӧн, мыйӧ велӧдісны курсъяс дырйи. Быд слушательлы нуӧдӧны итоговӧй аттестация, коді бура сійӧс мунас, сетӧны сертификат. Татьяна Супряткина, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Гӧгрӧс паса 65-ӧд театральнӧй сезон опера да балет театрын воссис ставроссияса премьераӧн. Юркарса видзӧдысьяс донъяласны «Русалочка». Сійӧ Финляндияысь Томас Кантелинен ӧнія шылад тэчысьлӧн. Спектакляс аслыспӧлӧс декорация да уна сикас йӧктӧм. А помасьӧ сійӧ виччысьтӧма. Абу сэтшӧм морт, коді оз тӧд Андерсенлысь «Русалочка». Но тайӧ постановкаыс дзик выль нога. Балетмейстер сорлаліс сыӧн радейтӧм мойд да драма. «Русалочкаын» петкӧдчӧ ставнас балетнӧй труппа да театр бердын балетнӧй студияӧ ветлысьяс да искусствояс гимназияысь студентъяс. Премьера вылӧ воис финскӧй шылад тэчысь Томас Кантелинен. Сійӧ гижліс нин уна шылад быдсикас фильмъяслы да кинофестивальяслы. Mä olen aivan ihmeissäni ja myöskin iloinen. Ме ёна чуйми и ӧтпырйӧ нимкодь лои сыысь, мый тані финн-йӧгра вужъяс ёна кылӧны. Комиын верма сёрнитны финн кывйӧн, а мый мелысь висьталӧны, тайӧс нимкодь кывны. Дмитрийлысь вӧзйӧм ме пыр жӧ видлалі и сӧгласитчи гижны «Русалочка» дорӧ шылад. Хореограф-постановщик Андрей Меркурьев балетын подуласьӧ роч школа вылӧ, классикаысь эз вешйы. Мы не хотим все рассказывать. Мы хотим, чтобы зритель пришел, окунулся в нашу историю. Став гусяторсӧ ме висьтавны ог кут, колям видзӧдысьлы чӧскыдтор пыдди. Ме весиг ӧнӧдз ог тӧдӧй, кутшӧм лоас финалыс. Быд репетиция дырйи ӧтвыв видлалам, а мыйӧн помавны. А некодлы ог висьтав, кутшӧм менам та серти мӧвп. Фантазёрӧн менӧ ставныс нимтӧны. Дирижёр-постановщик Александр Дмитриев тшӧтш фантазируйтӧ. «Русалочка» балеткӧд тӧдмасис Финляндияын на. Прежде всего, нужно понять идею. Какую идею поставил Медводз колӧ гӧгӧрвоны мӧвпсӧ, мый думыштіс балетмейстер, хореограф, кутшӧмӧн найӧ аддзӧны балетсӧ. Ми пыр накӧд йитӧд вылын, пыр ӧта-мӧдлысь юасям, мый вежам, мый колям. Шыладӧн петкӧдчас ставыс, мый мӧвпыштіс балетмейстер. Спектакль пуктісны «Малые города 2022» федеральнӧй уджтас подулын. Сьӧмыс юксьӧ Россияса каръяслы, кӧні зэв аслыссикас культура. Премьера мунас куим лун чӧж, медводз кык лун кӧсйисны петкӧдлыны, но билетсӧ сэтшӧм ӧдйӧ ньӧбалісны, мый ковмис содтыны нӧшта ӧти лун. «Строитель» Сыктывкар паныдалас гӧгрӧс паса сезон выль логотип да спортивнӧй формаӧн. Командалӧн пас еджыд ош колис. Логотипас нинӧм лишнӧйыс абу. Кык рӧма: еджыд да лӧз. Еджыд формаыс ветлӧмъяс вылӧ, лӧзыс гортын ворсӧмъяс вылӧ, вратаръяслӧн югыд турунвиж да фиолетӧвӧй комплектъяс. Клублӧн паслы сетӧма содтӧд сідз шусяна объём, юӧртӧ пресс-служба. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын зэрас, ывлавылын лоӧ 14 градус шоныд. Интаын зэрас жӧ, 16 градус шоныд. Усинскын зэрас, 16 градус шоныд. Печораын зэрас жӧ, 18 градус шоныд. Вуктылын тшӧтш зэра поводдя, 18 градус шоныд. Чилимдінын зэрас, 14 градус шоныд. Ухтаын 18 градус шоныд. Косланын зэрыштас, 14 градус шоныд. Мылдінын тшӧтш зэрас, 19 градус шоныд. Кулӧмдінын тшӧтш 19 градус шоныд. Абъячойын неуна зэрас, 17 градус шоныд. Сыктывкарын ывлавылын лоӧ 17 градус шоныд. И тайӧ здук кежлӧ миян ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь.